Fa ai go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide 13 dei fu a 9 mun fu bakaa yali ya 2024. Go a ini den pisi fu a 6 yuu e go miti a 7 yuu mamanten, na wi kisi fu yee taki fufuuman sutu wan man abi e go a ini den 60 yali anga goni ne en bowtu pisi. San wi yee? Wi yee taki dii man weli sani a den fesi, lon go ne en tapu, wan fu den be de anga goni, so den sutu en ne en bowtu pisi anga a goni. So den kai den yeepiman, den go teke en tyai go a data osu. Wi kisi fu yee tu taki ala sani e go bun anga en. Bakadati go a ini a mamanten moo, den lanti bigin wooko taanga, taanga, taanga a ini a kondee. Na a pisi fu fesi ini, Paata Booki, so den bigin teke den sani fu den sama di e seli sani a sikipasi, anga den sama di e toto koloiwagi e seli. Wi Lutu Media kon na a pisi fu Paata Booki ya fu kon taki anga den sama fu yee go moo faawe, kande fu den sabi efu si san pasa a ini a mamanten ya so, anga fa den e fii fa den e teke den sani fu den sama di e seli sani. San i sa taigi u go moo faawe abaa san pasa a ini a mamanten ya, en fa a libi e libi a Paata Booki ya? We, a nái go bun na a se ya. Fa i si 6 yuu mamanten ai piki. Ala mamanten fiya ai piki a Paata Booki ya, 6 yuu a mamanten. U ná abi u losutu. We, a mamanten ya so, mi didon a yuu mi e luku fu mi hopo fu mi sende den pikin fu mi go a sikoo. Neen mi yee goni piki. Mi denki mi mma, bika a lobi kon a doosi. Di mi kon a doosi, di mi luku kon a sitaati, mi si den fufuuman anga den sikowtu e lon na a peesi ya. Di den fufuuman go a ini a busi, den sikowtu á go a den baka. Ma bika wi kisi fu yee taki den sutu wan man, san i sabi fu a pisi na ape, fu a man di den sutu? We, mi á sabi a man, ma mi si a man be e lon a den baka tu. Ma di den go doo na a pisi fu a busi, ne a man kai a doti. Mi á sabi a man. Kon taki, ná a man wawan den fufuu. Den go anga wan taa sama tasi, bika den be wani go a boto. Ma den botoman hali go a mindii, ne di den botoman hali go a mindii, ne den lon kon na a se ya. Di den lon kon, ne den teke wan taa sama tasi tu di be wani go a boto. Oo, na kon taki a ini a taki fi i san wi e fusutan, na a sama fu so ya, na abaa den abaa kon, bika fu di a be fende boto na a to taki a ya den de. A ya den musu de, ai. Eeye. Ma a ini a bigin fu a taki, taki wan man libi ya so, na ala mamanten goni e piki. Na ala mamanten, en na a ogii fu a sani. Te den boi fufuu kaba, na hosselman baka den lanti fu a kondee ya e kon. Den sabi bunbun pe den sani e pasa, ma na hosselman e abi problema anga den. Fa den lanti tide den kon teke den sani fu u ya so, den du bun efu den á du bun, anga den, anga gi u, den e wooko anga weti fu a kondee? Den e wooko anga weti fu a kondee. Fa den e du ya, den wooko den e du, ma den boi e du meke den e moo ligei. Na den boi e du meke den e moo ligei, bika efu a mamanten ya so den boi ya á be du a sani ya, den man ya á be o ligei a ligei ya. Den seefi den mu daai, den mu du den wooko moo bun. Fa den boi go a busi de, da den go a busi. Ofu so den tapu ala a peesi ya, da zodat den suku den na a fasi fa. Efu na a momenti de, di a sama go a ini a busi, ne den be bel den taawan, den be lontu ala a pisi de. Den be musu fende den, ma den nái du den wooko na a fasi di den mu du en. Den man nái wooko na a fasi. Fa i sa lon a fufuuman baka, da i de anga wagi? Na den rij bloquer den, no? Oke, gaantangi fi i, sisa. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, wi e go doo ete. Enke fa wi taigi u, u de a Paata Booki, u de anga wan mma ya so di wani taki anga u pikinso. Fa i fende a situwasi di pasa a mamanten ya so? Wi kisi fu yee taki den sutu wan man anga goni na a pisi fu Paata Booki ya. Den sikowtu seefi e wooko taanga a ini a kondee, den e teke den sama di e hossel sani. Fa i fende ala i situwasi ya? A situatie dyaso, mi e taigi yu taki a situatie no bun fa den e teki den sma sani. Den sani di den man musu du, na den fufurman di ala dei, ala mamanten, ala neti den e roof sma dyaso na a Plata Broki. Son leisi den boi e kon mindri den tra boi dyaso, den e plei den dam. Den boi no sabi taki na fufurman. Trawan e weri capuchon, e tapu den fesi, e go e kon na dyaso. Te boto doro, den sma kmopo a abrasei e kon, den sutu a tapu den sma, den roof den sma. Na den man dati den mu go teki. Mi feni taki den fufurman e du en tumsi ini a kondre. A no den pôtisma di e seri sani dyaso den mu waka a den baka. Ma enke fa u e taki go moo faawe, na a sani de meke den man moo wooko taanga, bika omen dei den sama be e seli den sani. Ma a wroko tranga, ma a wroko tranga fu den man, a musu de taki meki den go a Village Chinois, pe den fufurman de. Den no e go ini Village Chinois. A so, ná feegete ala san i e taki, ai go gi yu wawan. I e taigi u nownow taki den fufuuman a Village Chinois den de? A no Village Chinois wawan. Den de a Vampire tu. Ma den di Vampire no e kon a fesisei kon furu. A den di Village Chinois e kon dyaso na mofo watra. Yu ferstan san mi e taki? Dus mi no feni bun fa den teki den sma sani. Omdat den sma na hosel den hosel. Trawan e hosel fu seni den, anga moni dati den seni den pikin go a skoro. Bai buku gi den pikin. Yu ferstan? Den sma den hosel dyaso e seri wan pikin dringi. Oké, den feni taki wan mi taki nanga skowtu. A skowtu taki, den sma te den go bai den sani na abrasei, den mu waka anga den bon. Te a Sneisi gi yu a bon, kibri ala den bon, taki te den skowtu doro a yu tapu, yu e sori den skowtu taki luku mi bon de dyaso. Yu ferstan san mi taki? Oké, dape a skowtu abi leti. Mi no e taki taki a skowtu no abi leti, a abi leti. Maar a tranga, nownow a tranga. Ala sei a tranga. A tranga na abrasei, a tranga na dyaso. Ala sma e suku wan pikin 5 sensi. Fu a kan psa e libi moro fara. Fu a kan nyan. Fu a kan bai krosi gi en pikin. Yu ferstan? Mi ben hosel wan pisten, mi no e hosel moro. Omdat dyugudyugu, dyugudyugu. A ston tapu kon furu tumsi nanga sma e seri sani. Dus dan mi tapu. Mi no e seri sani moro. Ma san den du tide, mi no de d'accord. Mi go taki nanga skowtu meki a libi a uma nanga den sani fu en. A no wani yere mi srefsrefi. Srefsrefi a no wani yere mi. A taki a uma musu abi papira. Mi taki a uma abi en papira. A feni taki na den bon den wani. Fu den sani di de ini a boksu fu a uma, a wani den bon. Dati kaba. Oké, gaantangi fi i.